ပိုၼ်းတီႈတေႇၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတ ၽၢႆႇၶႂႃ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႄႈ တီႈတေႇၸဝ်ႈမႁႃႇမွၵ်ႉၵလႃႇ ၽၢႆႇသၢႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တေႁူၼ်ၵႂႃႇၶိုၼ်း မိူဝ်ႈႁူဝ်သႅၼ်ပီ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼုမတ်ႉထသိၼ်ၼႆႉ မီးဢႃႇၼႃႇ တႃႇႁူႉဝႃႈ မီးၽူႈၵျၢင်ႉၵမ်ပႃးၼိုင်ႈ လႆႈၵျၢင်ႉၵမ်ထမ်ႇမ တဵမ်ထူၼ်ႈယဝ်ႉလႄႈ တဵမ်ၵႂႃႇၸွမ်းလူၺ်ႈလွင်ႈလီ သင်ႇသွၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉ တင်းၼမ်တင်းလၢႆ လႄႈ ၽူႈၵျၢင်ႉၵမ်ၸဝ်ႈပႃးၼၼ်ႉ မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ သႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸင်ႇႁၢႆတူဝ်ၵႂႃႇတီႈၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတယူႇ ပုၼ်ႈတႃႇတေၵႂႃႇႁေႃးတြႃးပၼ်။ ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ လႆႈႁၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼုမတ်ႉထသိၼ် မႃးၼႄတူဝ်ယူႇၽၢႆႇၼႃႈ တဵမ်ၵႂႃႇၸွမ်းလူၺ်ႈလွင်ႈယိင်ႈယႂ်ႇ ၵေႃႈႁူႉဝႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၸင်ႇပၢင်းဢဝ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶိုၼ်ႈၼင်ႈတီႈဢၼ်ၵိုင်ႇတၢၼ်ႇယဝ်ႉ တူဝ်ၶဝ်ၸင်ႇႁူၼ်ၵႂႃႇ ၶုပ်းဝႆႉယူႇၽၢႆႇၼိုင်ႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼုမတ်ႉထသိၼ် လႆႈထၢမ်ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတဝႃႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉၸဝ်ႈ ၵႂႃႇယူႇတီႈလႂ်ၵၼ်။ ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ ၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ပႃးၵၼ်ၵႂႃႇႁႃတၢင်းၵိၼ် တူဝ်ႁဝ်း တူဝ်ၶႃႈတေၸႂ်ႉသၢႆၸႂ်သတိ ဢွၼ်ႁွင်ႉလုၵ်ႈၼွင်ႉပွၵ်ႈမႃးၶိုၼ်း။ လႄႈ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ လႆႈႁွင်ႉဢဝ်လုၵ်ႈၼွင်ႉ ၵေႃႉပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉ ႁူႉဝႃႈ ၵေႃႉပဵၼ်သြႃႇႁွင်ႉ ၵေႃႈတေဢွၼ်ၵၼ်ပွၵ်ႈမိူဝ်းၶိုၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ လႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမတ်ႉထသိၼ်ၵေႃႈ လႆႈႁွင်ႉဢဝ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်း မႃးၸူႉတုမ်ၵၼ်တီႈၼိုင်ႈမိူၼ်ၵၼ်။ လႄႈ ၽၢႆႇၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတၵေႃႈ ႁႂ်ႈလုၵ်ႈၼွင်ႉမၼ်းၸဝ်ႈ ဢဝ်မွၵ်ႇမႆႉသေ မုၼ်ပဵၼ်ပလၢင်ႇ လႄႈ ၸင်ႇပၢင်းဢဝ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼုမတ်ႉထသိၼ် လႄႈ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ၵႂႃႇၼင်ႈတီႈပလၢင်ႇမွၵ်ႇမႆႉ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼုမတ်ႉထသိၼ် ၸင်ႇႁေႃးဝႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇလွင်ႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းတိူင်ႇၵဝ်ႇ ၶွင်ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ လႄႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉ ၶႂ်ႈလႆႈၵုသူဝ်ႇၼမ်သေ တိုၼ်းၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႄႈ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်း တေၼင်ႈဢထိထၢၼ်ႇ ထိုင် 7 ဝၼ်း လူၺ်ႈၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း။ တင်း 7 ဝၼ်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ လႆႈယိပ်းၸွင်ႈဢၼ်ဢဝ်မႆႉသေ ႁဵတ်းၵၢင်ႈပၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တင်း 7 ဝၼ်း လူၺ်ႈဢမ်ႇမီးမိူဝ်ႈလႆႈလိုဝ်ႈႁိူဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈထိုင် 7 ဝၼ်းယဝ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸင်ႇဢွၵ်ႇဢထိထၢၼ်ႇ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇၶႂႃ ႁေႃးထမ်ႇမတြႃးပၼ်ၸဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇၶႂႃ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁေႃးထမ်ႇမယူႇၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ လႆႈတူၺ်းၸွမ်းလူၺ်ႈၸႂ်ဢၼ်မီးသတ်ႉထႃႇ။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇၶႂႃ ႁေႃးထမ်ႇမယဝ်ႉ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇသၢႆႉ ၶိုၼ်းႁေႃးထမ်ႇမတြႃး တေႃႇၵူၼ်းယင်း ၵူၺ်းၵူၼ်းယင်းပႆႇမီးၽႂ်ႁူႉႁၼ်တြႃးလႆႈ။ ထိုင်တီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇႁေႃးတြႃးၵႂႃႇ ဝၢႆးသေၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပိုၼ်ၽႄႈထမ်ႇမတြႃး။ ထမ်ႇမတြႃးဢၼ်လိုၵ်ႉလႄႈၵတ်းယဵၼ်ၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်မႃးတီႈလုၵ်ႈၼွင်ႉၶွင်ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ ထိုင်တီႈပေႃးႁူႉႁၼ်တြႃး ပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတႃႇၵႂႃႇမူတ်း။ သေၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတၵေႃႉလဵဝ် မၼ်းၸဝ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၶႃႈၵုမ်ႇတူၺ်း ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇၶႂႃ လူၺ်ႈလွင်ႈၸႂ်ဢၼ်ပွင်ႇလႅင်း ထိုင်တီႈဢမ်ႇႁူႉႁၼ်တြႃးဢၼ်လႂ်။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼုမတ်ႉထသိၼ် လႆႈထၢမ်ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ လူၺ်ႈလွင်ႈတူၺ်းၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇၶႂႃၶွင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ထိုင်တီႈဢမ်ႇလႆႈထွမ်ႇတြႃး။ ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ တူဝ်ၶွင်ၶဝ်ႁၼ်ၽၢင်ႁၢင်ႈဢၼ်ႁၢင်ႈလီလႄႈ ပွင်ႇလႅင်းၶွင်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇၶႂႃၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ မီးယိူင်းဢၢၼ်းဝႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇၶႂႃၶွင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သူႇလႂ်သူႇၼိုင်ႈ ၼႂ်းမိူဝ်းၼႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈတဵမ်ထူၼ်ႈသေၵမ်း။ မိူဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈယိူင်းဢၢၼ်းၶွင်ၸဝ်ႈတေဢမ်ႇႁၢႆလၢႆ၊ ၸဝ်ႈတေလႆႈပဵၼ်ရႁၢၼ်းၽၢႆႇၶႂႃ ၼႂ်းပၢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၸဝ်ႈတေပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇသၢႆႉမိူၼ်ၵၼ်။ သႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ မိူဝ်ႈလႆႈငိၼ်းၵေႃႈ ငိၼ်းလီမီးတၢင်းသိူဝ်းတၢင်းၼမ် ၸင်ႇဝႆႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေ ၼႅတ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇမွၵ်ႇ သီႇလီႇဝသထေး။ ၸဝ်ႈသႃႇရထႃႇတႃႇပုတ်ႉတ လႆႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇမွၵ်ႇ သထေးသီႇလီႇဝ လႆႈၶႆႈၶေႃႈၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ် ဢူၺ်းၵေႃႉႁၵ်ႉထွမ်ႇ။ သထေးသီရိဝႃႉ လႆႈငိၼ်းၵေႃႈ ငိၼ်းလီမီးၸႂ်သတ်ႉထႃႇၼႃႇ မုင်ႈမွင်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၽၢႆႇသၢႆႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႂ်းမိူဝ်းၼႃႈမိူၼ်ၵၼ်။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉတင်းသွင်ဢမ်ႇႁိုင် သရထႃးတႃႇဝုတ်ႉလႄႈ သထေးသီရိဝႃႉၵေႃႈလႆႈၶၢမ်ႇပဵၼ်သၢင်ႇ မုင်ႈမွင်း မုင်ႈမၼ်ႈၶတ်းၸႂ်ၵျၢင်ႉၵမ်တေႃႇထိုင်ပေႃးသဵင်ႈၵၢမ်ႇလႄႈ ၼႂ်းၸၢတ်ႈလိုၼ်းသုတ်း ၸဝ်ႈသရထႃးတႃႇဝုတ်ႉၵေႃႈလႆႈမႃးၵိူတ်ႇပဵၼ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႄႈ သထေးသီရိဝႃႉ ၸင်ႇလႆႈၵိူတ်ႇပဵၼ်ၸဝ်ႈမႁႃႇမွၵ်ႉၵလႃႇယဝ်ႉ။ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးၶႆႈၼႄ လွင်ႈပိုၼ်းၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵွၼ်ႇၶႃႈ။ တီႈမိူင်းမႃႇရၼၼ်ႇတႃႇ ၸဝ်ႈသရထႃးတႃႇဝုတ်ႉ လႆႈမႃးၵိူတ်ႇတီႈပူႇၼႃး လႄႈ ၼၢင်းသႃႇရိ လႄႈ ပူႇၼႃးဢၼ်ပဵၼ်ႁူဝ်ၼႃႈမူႇဝၢၼ်ႈ။ ၸဝ်ႈသရထႃးတႃႇဝုတ်ႉ ၶိုၼ်းမႃးၵိူတ်ႇၼႂ်းၸၢတ်ႈၼႆႉ မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ဢုပတိတ်ႉသ လႄႈ ၸဝ်ႈသီရိဝႃႉသထေး လႆႈမႃးၵိူတ်ႇၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းပရိႁိတႃႉ ႁူဝ်ၼႃႈမူႇဝၢၼ်ႈ လႄႈ မႄႈမၼ်းၸဝ်ႈမီးၸိုဝ်ႈဝႃႈၼၢင်းမွၵ်ႇၵွၼ်ႇ လႄႈ သထေးသီရိဝႃႉ ၶိုၼ်းမႃးၵိူတ်ႇၼႂ်းၸၢတ်ႈၼႆႉ မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၽူဝ်ႇလိတႃႉ။ ၶႃတင်းသွင် ၼႃႈႁိူၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇမီး ဢၼ်မၢၵ်ႈမီးၵေႃႈဢမ်ႇယွမ်းၵၼ်။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၶႃတင်းသွင်ႁိူၼ်းၵေႃႈယင်းထူပ်းႁႃၵၼ်။ ဢုပတိတ်ႉသ လႄႈ ၽူဝ်ႇလိတႃႉ ၸင်ႇပဵၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉႁၵ်ႉၵၼ် လႆႈလဵၼ်ႈႁဵၼ်းမႃးၸွမ်းၵၼ် တေႃႇပေႃးသုတ်း လူၺ်ႈမီးပိင်ႇၺႃႇဢၼ်လၵ်းလႅမ်။ ၼႂ်းဝၼ်းၼိုင်ႈ ဢုပတိတ်ႉသ လႄႈ ၽူဝ်ႇလိတႃႉ လႆႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇလႄႇမိူၼ်ၵူႈဝၼ်း။ မီးၼၢင်းၵႃႈဢၼ်ႁၢင်ႈလီတႄႉ ၵူၼ်းတင်းၼမ်ပႃးၵၼ်တူၺ်း လူၺ်ႈလွင်ႈၸပ်းၸႂ်။ ၽူဝ်ႇလိတႃႉ လႆႈႁၼ်ဢုပတိတ်ႉသ တူၺ်းၸွမ်းလူၺ်ႈ ဢမ်ႇမီးတၢင်းသိူဝ်းၵႃႈႁိုဝ် ၸင်ႇထၢမ်ဝႃႈ လွင်ႈသင် ဢမ်ႇမီးတၢင်းသိူဝ်း မိူၼ်ၵူႈပွၵ်ႈ။ ဢုပတိတ်ႉသ မွၵ်ႇဝႃႈ တူဝ်ၶဝ်ဝူၼ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ မီးဢႃႇယုယူႇလႆႈ ဢမ်ႇထိုင်ပၢၵ်ႇပီ။ ထႅင်ႈဢမ်ႇႁိုင်ၵေႃႈ တေလႆႈတၢႆၵၼ်မူတ်း။ လွင်ႈသင် ႁဝ်းတေလႆႈမႃးႁႃလွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇလႆႈလွင်ႈ ၸိူင်ႉၼႆယူႇလႃႇ။ ထုၵ်ႇလီႁႃတၢင်းပူၼ်ႉတုၵ်ႉၶႃႉ ဢမ်ႇလီႁိုဝ်။ ၽူဝ်ႇလိတႃႉ မိူဝ်ႈလႆႈငိၼ်းၵေႃႈ ဝူၼ်ႉမိူၼ်ၵၼ်။ တင်းသွင်ၵေႃႈ ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် တေၵႂႃႇႁႃသဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ပူၼ်ႉတုၵ်ႉၶႃႉ တီႈလႂ်လီ။ ၸင်ႇမီးတၢင်းဝူၼ်ႉဝႃႈ တေၵႂႃႇတီႈႁူင်းႁဵၼ်း သၸ်ႉၸေႇယႃႉပရိႁိတႃႉ။ ဢုပတိတ်ႉသ လႄႈ ၽူဝ်ႇလိတႃႉ ၵေႃႈလႆႈၵႂႃႇတီႈႁူင်းႁဵၼ်း သၸ်ႉၸေႇယႃႉပရိႁိတႃႉ ပႃးတင်းလုၵ်ႈၼွင်ႉ 500 ၵေႃႉ ပုၼ်ႈတႃႇတေယွၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၵမ်းလဵဝ်။ သၸ်ႉၸေႇယႃႉပရိႁိတႃႉ လႆႈႁပ်ႉတင်းသွင်ၸၢႆးၼုမ်ႇ လုၵ်ႈၸၢႆးၽူႈမၢၵ်ႈမီး ဢၼ်ၵႂၢင်ႈယႂ်ႇ တေမႃးပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉတူဝ်ၵဝ်ႇ။ ၵေႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ လႆႈသွင်ၼုမ်ႇၼႆႉ မႃးပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၸိူင်ႉၼႆ ၸိုဝ်ႈသဵင်ႁူင်းႁဵၼ်းတူဝ်ၵဝ်ႇ တေတိူဝ်းမီးၸိုဝ်ႈသဵင်မႃးထႅင်ႈယဝ်ႉ ၵေႃႈပဵၼ်ၼၼ်တႄႉတႄႉ။ ၽူႈၵူၼ်းၵေႃႈ ပႃးၵၼ်မႃးယွၼ်းႁဵၼ်း ဢမ်ႇၶၢတ်ႇ။ ဢုပတိတ်ႉသ လႄႈ ၽူဝ်ႇလိတႃႉ လႆႈႁၼ် လႆႈႁဵၼ်းတီႈႁူင်းႁဵၼ်းၶွင် ၸဝ်ႈသထေး သၸ်ႉၸေႇယႃႉပရိႁိတႃႉ လႆႈ 2-3 ဝၼ်းၵေႃႈ ႁဵၼ်းႁူႉပေႃးယဝ်ႉ တင်းမူတ်းၵူၺ်း ပႆႇပဵၼ် ပႆႇပဵင်းပေႃးၸႂ် ယွၼ်ႉႁၼ်ဝႃႈ တၢင်းႁူႉႁူင်းႁဵၼ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢၼ်တူဝ်ၵဝ်ႇၸွမ်းႁႃ ၸင်ႇယွၼ်းၶၢင်ႉ သြႃႇသၸ်ႉၸေႇယႃႉပရိႁိတႃႉ ပုၼ်ႈတႃႇတေၸွမ်းႁႃ သြႃႇၶူးသွၼ် ဢၼ်တေၼႄႁႂ်ႈၸႅင်ႈလႅင်းလႆႈ။ ဢုပတိတ်ႉသ လႄႈ ၽူဝ်ႇလိတႃႉ ၽွမ်ႉၸႂ်ၵၼ် တႃႇတေၽႄတၢင်း တႃႇႁႃၶူး ႁိုဝ် သြႃႇ ဢၼ်တေသွၼ်ႁႂ်ႈပူၼ်ႉလွတ်ႈလႆႈ လႄႈ ပၼ်ၵႂၢမ်းမၼ်ႈၵၼ်ဝႃႈ ပေႃးၽႂ်ထူပ်းၶူး ႁိုဝ် သြႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တေၶိုၼ်းမႃးမွၵ်ႇၵၼ်။ လႄႈ မိူဝ်ႈဢုပတိတ်ႉသ လႆႈႁၼ် ၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ဢႃႇသႃႇသိ မိူင်းသႃႇဝတ်ႉထိ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႆႈသူင်ႇမႃးပိုၼ်ၽႄႈသႃႇသၼႃႇ လႆႈၵႂႃႇတုင်းသွမ်း။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈဢုပတိတ်ႉသ လႆႈႁၼ် ၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ဢႃႇသႃႇသိ မီးၽၢင်ႁၢင်ႈ ဢၼ်မၼ်ႈၵိုမ်း ဢမ်ႇၶွၼ်းဝႆ ဢၼ်ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ် သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈပႃးလႂ် မိူၼ်ၼႆသေ ပွၵ်ႈ။ ၸင်ႇၶႂ်ႈႁူႉဝႃႈ ၸဝ်ႈၶၢမ်ႇပဵၼ်သၢင်ႇတီႈလႂ် လႄႈ ၽႂ်ပဵၼ်ၶူးႁိုဝ်သြႃႇၶွင်ၸဝ်ႈ။ ၵူၺ်းႁၼ်ၸဝ်ႈတုင်းသွမ်းယူႇ ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီထၢမ်။ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇလႆႈပႆၸွမ်းလင်ၵႆၵႆ ထိုင်မိူဝ်ႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းဢသႃႇသီႇ ႁဵတ်းၵူႈလွင်ႈယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်း လႄႈ ဢုပတိသ်ႉသ ၸွင်ႇလႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇထၢမ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈၶၢမ်ႇပဵၼ်သၢင်ႇတီႈလႂ် လႄႈ ၽႂ်ပဵၼ်ၶူးႁိုဝ်သြႃႇၶွင်ၸဝ်ႈ။ လႄႈ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းလႆႈတွပ်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၶၢမ်ႇၼႂ်းပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပဵၼ်သြႃႇႁဝ်း။ ဢုပတိသ်ႉသ ၸွင်ႇၶိုၼ်းထၢမ်ဝႃႈ သြႃႇၶွင်ၸဝ်ႈ သွၼ်သင် ၸိူင်ႉႁိုဝ်ယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းဢသႃႇသီႇ လႆႈတွပ်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈဢၼ်မႂ်ႇ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁေႃးၼႄလူင်ႉလႅၼ်ႇလႆႈ ၵူၺ်းတေႁေႃးၼႄတီႈၵႅပ်ႈလႆႈ။ တီႈသင်ဝႆႉၵေႃႈ တေမီးၽွၼ်းမၼ်းၸွမ်းမႃး။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႆႈသွၼ်လႄႈ လၢႆးတႃႇတေမွတ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ယူႇ။ ဢုပတိသ်ႉသ မိူဝ်ႈလႆႈႁူႉႁူဝ်ၶေႃႈတြႃးၼၼ်ႉၵူၺ်းၵေႃႈ ၽူႈႁၼ်တြႃးပဵၼ်သေႃးတႃႇပၼ်ႇ မီးတႃဢၼ်ႁၼ်ဝႃႈ လွင်ႈလႂ်လွင်ႈၼိုင်ႈ ပဵၼ်မႃးထမ်ႇမတႃႇ လႄႈ မၼ်းၵေႃႈၶိုၼ်းပေႃႉ ပဵၼ်ၵႂႃႇ ပူၼ်ႉၵႂႃႇထမ်ႇမတႃႇ လႄႈ ထၢမ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းဢသႃႇသီႇဝႃႈ ယၢမ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယူႇတီႈလႂ်။ ရႁၢၼ်းဢသႃႇသီႇ လႆႈမွၵ်ႇဝႃႈ ယူႇတီႈၵျွင်းဝေႇလိဝုၼ်ႇ ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈၵႂႃႇထူပ်းလႆႈ။ ဢုပတိသ်ႉသ ၸွင်ႇဝႆႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းဢသႃႇသီႇယဝ်ႉ ၼႅတ်ႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႂႃႇႁႃၽူႇလိတႃႇ ဢူၺ်းၵေႃႉႁၵ်ႉၵမ်းလဵဝ်။ မိူဝ်ႈထူပ်းၵၼ် ဢုပတိသ်ႉသ လႆႈၶႆႈၼႄၵႂၢမ်းလၢတ်ႈရႁၢၼ်းဢသႃႇသီႇ။ ၽူႇလိတႃႇလႆႈထွမ်ႇ။ ၽူႇလိတႃႇၵေႃႈ မီးတႃဢၼ်ႁၼ်ထမ်ႇမ ၸွင်ႇဝူၼ်ႉဝႃႈ တေပႃးၵၼ်ၵႂႃႇထူပ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸွမ်းလူၺ်ႈမီးၸႂ်ၽၵ်းလီတေႃႇသြႃႇ ဢၼ်ယၢမ်ႈသွၼ်မႃး။ ၸွင်ႇပႃးၵၼ်ၵႂႃႇၸူးႁွင်ႉဢဝ်သြႃႇ သၸ်ႉၸေႇယပရိၵ်ႉၶိတ ၸွမ်းၵၼ်။ မိူဝ်ႈသြႃႇသၸ်ႉၸေႇယပရိၵ်ႉၶိတ လႆႈထွမ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၸႂ်လမ် သွၼ်ႇဝႃႈ တူဝ်ၵဝ်ႇပဵၼ်ၸဝ်ႈသြႃႇဢၼ်ယိင်ႈယႂ်ႇ ပဵၼ်သင်တေလႆႈယွမ်းတူဝ်ၵႂႃႇထူပ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ လူၺ်ႈထၢမ်ၸၢႆးၼုမ်ႇတင်းသွင်ဝႃႈ ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ မီးၵူၼ်းလႅတ်းသႅဝ်း ႁိုဝ် ၵူၼ်းငိူဝ်ႈၼမ်။ ဢုပတိသ်ႉသၵေႃႈတွပ်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းငိူဝ်ႈၼမ်။ ၸဝ်ႈသြႃႇသၸ်ႉၸေႇယပရိၵ်ႉၶိတ မွၵ်ႇဝႃႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလႅတ်းသႅဝ်း ၸဝ်ႈတေလႆႈၵႂႃႇႁႃၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႄႈ ပွႆႇႁႂ်ႈၵူၼ်းငိူဝ်ႈမႃးႁႃ လႄႈ ယူႇတီႈႁူင်းႁဵၼ်းႁဝ်း လႄႈ ပွႆႇႁႂ်ႈၶဝ်တင်းသွင် ပႃးတင်းလုၵ်ႈၼွင်ႉ ၼမ်ထိုင် 250 ၵေႃႉ ၵႂႃႇႁႃၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႄႈ လိုၼ်းသုတ်း လုၵ်ႈၼွင်ႉၵိုတ်းလိူဝ်လၢႆၵေႃႉၵူၺ်း။ မၼ်းၸဝ်ႈမီးလွင်ႈၶီငဝ်မွင်ၸႂ်ႁႅင်း ထိုင်တီႈမီးတၢင်းပဵၼ်ႁၢၵ်ႈဢွၵ်ႇလိူတ်ႈ။ လိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ လႆႈသဵင်ႈၵၢမ်ႇၵႂႃႇ။ ဢုပတိသ်ႉသ လႄႈ ၽူႇလိတႃႇ ပႃးတင်းမုၵ်ႉၸုမ်းလုၵ်ႈၼွင်ႉ ပႃးၵၼ်ၵႂႃႇထူပ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တီႈၵျွင်းဝေႇလိဝုၼ်ႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးတြႃးယူႇ လႆႈႁၼ်ၶဝ်တင်းသွင် ပႃးတင်းမုၵ်ႉၸုမ်းလုၵ်ႈၼွင်ႉ ပႆမႃးတီႈၵႆ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၸွင်ႇလၢတ်ႈ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းၶဝ်ဝႃႈ တူၺ်းၵွၼ်ႇ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ ၶဝ်သွင်ၵေႃႉဢၼ်ပႆမႃးၼၼ်ႉ ပဵၼ်တပ်ႉတႄးႁဝ်းၸဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈတင်းသွင်မႃးၶုပ်းဝႆႈ ၼင်ႈတီႈဢၼ်သၢင်ႇထုၵ်ႇသေ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၸွင်ႇၶၢမ်ႇပၼ်သၢင်ႇ လႄႈ သႂ်ႇၸိုဝ်ႈမႂ်ႇ ဢုပတိသ်ႉသ ပဵၼ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႄႈ သႂ်ႇၸိုဝ်ႈမႂ်ႇပၼ် ၽူႇလိတႃႇ ပဵၼ်ၸဝ်ႈမႁႃႇမွၵ်ႉၵလႃႇ။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ဝၢႆးသေလႆႈၶၢမ်ႇပဵၼ်သၢင်ႇ 15 ဝၼ်းၵူၺ်းၵေႃႈ လႆႈၵႂႃႇၸွမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တီႈထမ်ႈသုၵွၼ်ႇၶႃႇတႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ထိမ်ၶၼႃႉ ပဵၼ်လၢၼ်ၸၢႆးၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၸွမ်းႁႃၵေႃႉပဵၼ်လုင်း ပေႃးထူပ်းႁၼ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ႁပ်ႉၸႂ်ႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ် ဢၼ်ဢမ်ႇၵဵၵ်ႈၸႂ်။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁၼ်ၵေႃႈ လႆႈထၢမ်ဝႃႈ ဢမ်ႇၵဵၵ်ႈၸႂ်လွင်ႈသင်။ ထိမ်ၶၼႃႉၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇၵဵၵ်ႈၸႂ်ၵူႈလွင်ႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ဢမ်ႇထုၵ်ႇ ဢမ်ႇၵဵၵ်ႈၸႂ်ပႃးတင်းတၢင်းဝူၼ်ႉတူဝ်ၵဝ်ႇသေလႄႈ။ ထိမ်ၶၼႃႉ ၸွင်ႇၵိုတ်းၵမ်းၼိုင်ႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁႃၵႂၢမ်းတွပ်ႇၶေႃႈလႂ်မႃးတွပ်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႆႈ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႆႈႁေႃးတြႃး ဝေႇတၼႃႇပၼ်ထိမ်ၶၼႃႉ ၸွင်ႇပွင်ႇလႅင်း ယွၼ်းပဵၼ်သင်ႇၶႃႇၼႂ်းသႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ မိူဝ်ႈလႆႈဢဝ်ၸႂ်ၼွမ်းထွမ်ႇယူႇၼၼ်ႉ ႁူႉႁၼ်တြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတႃႇ ပူၼ်ႉၸႂ်ၵိလေႇတင်းမူတ်း။ မိူဝ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတႃႇယဝ်ႉ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ ၸွမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႂႃႇပိုၼ်ၽႄႈ ပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇၵူႈ တီႈ။ မီးယူႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၼင်ႈတြႃးယူႇတႂ်ႈႁူမ်ႈမႆႉ လႆႈမီးယၵ်ႉသွင်တူဝ် မိၼ်ၶိုၼ်ႈမႃး မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၼၼ်ႇထႃႇယၵ်ႉ လႄႈတင်းဢူၺ်းၵေႃႉ လႆႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၸွမ်းယၵ်ႉထႅင်ႈတူဝ်ၼိုင်ႈ။ ၼၼ်ႇထႃႇယၵ်ႉလႆႈႁၼ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၼင်ႈယူႇ လႄႈမီးၸႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းႁၢႆႉ ဝူၼ်ႉၶႂ်ႈဢဝ်ၶွၼ်ႉတုင်းတွႆႇႁူဝ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၶိုၼ်ႈမႃး ၸင်ႇလၢတ်ႈဢူၺ်းၵေႃႉယၵ်ႉ လႄႈဢူၺ်းၵေႃႉယၵ်ႉၵေႃႈႁၢမ်ႈဝႆႉ ယဝ်ႉမွၵ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈပႃးၼႆႉပဵၼ်ၽူႈ ဢၼ်ၵႅတ်ႇၶႅၼ်ႇ ယႃႇႁဵတ်းၼၼ်လႃးလႃး။ ၵူၺ်း ၼၼ်ႇထႃႇယၵ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇယုမ်ႇ လႆႈဢဝ်ၶွၼ်ႉတုမ်တူဝ်ၵဝ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ဢဝ်တွႆႇသႂ်ႇၸဝ်ႈ။ ၵူၺ်းၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ဢမ်ႇတုမ်ႉတိူဝ်ႉသင် သိုပ်ႇၼင်ႈၵၢၼ်တြႃးၵႂႃႇယဵၼ်ယဵၼ်။ ၵူၺ်း ၼၼ်ႇထႃႇယၵ်ႉ လုၵ်ႉထုၵ်ႇၽႆးမႆႈတင်းတူဝ်ၵမ်းလဵဝ် ႁွင်ႉသႅၼ်ႇသဵင်လင်ဝႃႈ ႁဝ်းမႆႈ ႁဝ်းမႆႈယဝ်ႉ တူၵ်းလူင်းမႃးတီႈၼင်လိၼ်မိူင်း ထုၵ်ႇၼင်လိၼ်မိူင်းဢိုၼ်ၵိၼ်။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းဢၼ်မီးပိင်ႇၺႃႇလၵ်းလႅမ် ႁေႃးတြႃး ဢရယႃႇသၢၵ်ႈသိပ်း လႆႈမိူၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ယဝ်ႉပဵၼ်ဢဵၼ်ႁႅင်းဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈၼႂ်းၵၢၼ်ပိုၼ်ၽႄႈသႃႇသၼႃႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် မိူၼ်ၼင်ႇမိူဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႆႈယုၵ်ႉယွင်ႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၶႅၼ်းလိူဝ်သေသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈတင်းလၢႆ ၼႂ်းပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ယဝ်ႉယုၵ်ႉယွင်ႈႁႂ်ႈပဵၼ်တပႄးၽၢႆႇၶႂႃ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈယုၵ်ႉယွင်ႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇထႅင်ႈလၢႆလွင်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ၽူႈဢၼ်မီးပိင်ႇၺႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈတေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတေႁႂ်ႈသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၵႂႃႇဝႆႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵွၼ်ႇ ပုၼ်ႈတႃႇၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇတေလႆႈၼႄႉၼမ်းသွၼ်ပၼ် ဢမ်ႇႁႂ်ႈမီးလွင်ႈလူႉသုမ်းမိူဝ်ႈတေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းလႄႈ တီႈဢၼ်တေၵႂႃႇၼၼ်ႉ။ သွင် ယုၵ်ႉယွင်ႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းဢၼ်ႁေႃးတြႃးလႆႈမိူၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ သၢမ် ယုၵ်ႉယွင်ႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၼႂ်းလွင်ႈပဵၼ်ၽူႈဢၼ်ႁူႉၵုင်ႇမုၼ်လိူဝ်တွၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇၸဝ်ႈၼပ်ႉယမ်ၸဝ်ႈဢသႃႇၸိပဵၼ်သြႃႇ ၸီႉၼႄသဵၼ်ႈတၢင်းၶဝ်ႈၼႂ်းပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ ပဵၼ်သြႃႇၸီႉၼႄလူၺ်ႈၵၢၼ်ထွမ်ႇထမ်ႇမတြႃးၸဝ်ႈဢသႃႇၸိ ပွၵ်ႈဢွၼ်တၢင်းသုတ်း။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇတေၼွၼ်း တေၶုပ်ႉဝႆႈၸဝ်ႈဢသႃႇၸိၵူႈၶိုၼ်း။ မိူဝ်ႈတေၼွၼ်း သင်ႁူႉဝႃႈၸဝ်ႈဢသႃႇၸိၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ တေဝႆႈတၢင်းၼၼ်ႉ။ ယဝ်ႉမိူဝ်ႈတေၼွၼ်း ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၸင်ႇၼွၼ်းဝၢႆႇႁူဝ်ၵႂႃႇတၢင်းၸဝ်ႈဢသႃႇၸိၵႂႃႇၼၼ်ႉ လႄႈလွင်ႈႁူႉၵုင်ႇမုၼ် လႄႈလွင်ႈမီးၸႂ်မႅတ်ႉတႃႇၶွင်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ မီးယူႇထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈ။ မီးလွင်ႈတၢင်းယူႇဝႃႈ မီးမူးသိူဝ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၸိုဝ်ႈရႃႇထႃႉ ၵိူတ်ႇမႃးၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်း ပဵၼ်ၽူႈမၢၵ်ႈမီးၵေႃႉၼိုင်ႈ။ ၵူၺ်းမိူဝ်ႈၵႄႇထဝ်ႈမႃး လုၵ်ႈမေးဢမ်ႇလဵင်ႉယူႇတူၺ်းထိုင် ၸင်ႇႁႃၵိၼ်လေႃႈယွၼ်းၵိၼ်တီႈၵျွင်းဝေႇလိဝုၼ်ႇ လႄႈမႃးယူႇဝၼ်းၼိုင်ႈ မူးသိူဝ်းရႃႇထႃႉ ၶႂ်ႈၶၢမ်ႇပဵၼ်သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ၵူၺ်းဢမ်ႇမီးၽႂ်ၶၢမ်ႇပၼ် ယွၼ်ႉဢမ်ႇမီးၽူႈႁပ်ႉႁွင်း။ မူးသိူဝ်းၸင်ႇၶီငဝ်မွင်ၸႂ်တႄႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႆႈႁူႉ ၸင်ႇထၢမ်လွင်ႈတၢင်း။ ယဝ်ႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶိုၼ်းထၢမ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းသဵင်ႈဝႃႈ ၽႂ်တေၶၢမ်ႇပၼ် မူးသိူဝ်းလႆႈၽွင်ႈ။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းသဵင်ႈ လႄႈ မီးၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၸင်ႇဝႆႈလၢတ်ႈဝႃႈ မီးယူႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ဢၼ်ၵႂႃႇတုင်းသွမ်း မူးသိူဝ်းလႆႈလူႇ ၶဝ်ႈၵၢၵ်ႇၼိုင်ႈ တီႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၸင်ႇဢၢပ်ႈပၼ် ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ပဵၼ်ၽူႈၶၢမ်ႇလႃႇထမူးသိူဝ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈလႃႇထမူးသိူဝ်း လႆႈငိၼ်းထိုင်ၸႂ်တႄႉတႄႉ။ ဝၢႆးသေၶၢမ်ႇယဝ်ႉ ၸဝ်ႈလႃႇထၵေႃႈ ၵျၢင်ႉၵမ်ယၢင်ႇလီ တင်ႈၸႂ်ထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၶေႃႈသင်ႇသွၼ် ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ။ ဢမ်ႇႁိုင်ၵေႃႈ ႁူႉႁၼ်တြႃး ၸိုဝ်ႈသဵင်ဢၼ်ႁူႉၵုင်ႇမုၼ် ၶွင်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ယဵင်ႈလိုဝ်းလင် ပေႃးၸွတ်ႇၵူႈတီႈ။ မီးယူႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း လိုဝ်ႈသဝ်းယူႇတီႈမိူင်းပႃႇဝႃႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသင်ႇႁႂ်ႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႆႈႁေႃးထမ်ႇမတြႃး ပၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ဢၼ်မႃးၸူႉတုမ်ၵၼ် လႄႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႆႈႁၼ်ၶေႃႈၽိတ်းပိူင်ႈ ၸဝ်ႈထေႇဝႃႉ လႆႈၽိတ်းမေႃးၵၼ်တင်းမုၵ်ႉၸုမ်း ဢၼ်လႆႈထဵင်ၵၼ်တႅၵ်ႇႁၵ်း လူၺ်ႈၶေႃႈသင်ႇသွၼ်သြႃႇ ဢၼ်လႆႈသဵင်ႈၵၢမ်ႇၵႂႃႇ။ မိူၼ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႆႈႁူႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပၼ်လွင်ႈၸိူင်ႉၼႆ ပဵၼ်ၼႂ်းပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇ။ ထုၵ်ႇလီႁူႉၽူဝ်ႇၶေႃႈသင်ႇသွၼ် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မၢႆတွင်းႁင်းၶေႃ တႃႇၽွၼ်းလီၵူၼ်းတင်းၼမ် မိူဝ်းၼႃႈယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈထေႇရႃႉ ၸင်ႇပႃးၵၼ် ႁူႉၽူဝ်ႇၶေႃႈတြႃး ပုၼ်ႈတႃႇသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ဝၢႆးလင်ဢမ်ႇၵႂၢင် တႃႇတေဢဝ်ၵႂႃႇၵျၢင်ႉၵမ်ၸွမ်း။ သွၼ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ပဵၼ်ၽူႈဢၼ်မီးတၢင်းတူၺ်းႁၼ်လႆႈၶၢဝ်းၵႆ ၵႅတ်ႇၶႄလွင်ႈတႅၵ်ႇႁၵ်း မိူဝ်းၼႃႈ ၶွင်ၸၢဝ်းပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇၽၢႆႇလင် လႄႈ လႆႈပဵၼ်ပိူင်တႅၵ်ႈ ၶွင်ၵၢၼ်ႁၢပ်ႇၵၢၼ်သႃႇသၼႃႇ ဝၢႆးသေၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇယဝ်ႉ။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ သွၼ်ႇပဵၼ်ၽူႈမီးၶၼ်ႇတိထမ်ႇ လွင်ႈယိူၼ်ႉၵၼ်ႈသုင် မီးၸႂ်ဢၼ်ၵတ်းယဵၼ် လႄႈ ဝႆႉၸႂ်ငၢႆႈ ဢမ်ႇၶွၼ်ႉဝႆလူၺ်ႈလူမ်းၸႂ် ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ။ မီးယူႇပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ မိူဝ်ႈဢွၵ်ႇဝႃႇယဝ်ႉ မီးယိူင်းဢၢၼ်းတေႁၢႆတူဝ်ၵႂႃႇ ၵူႈတီႈတီႈ။ မိူဝ်ႈဝႆႈယွၼ်းၶႂၢင်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ဢွၵ်ႇတီႈၵျွင်း ၽွမ်ႉတင်းၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတပႄးၸဝ်ႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ လႆႈမီးၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းၼမ် ဢွၵ်ႇမႃးသူင်ႇသင်ႇ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ တူင်ႉတၵ်ႉၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ဢၼ်မႃးသူင်ႇသင်ႇ လူၺ်ႈလၢႆးလၢတ်ႈၵႂၢမ်းလီ။ ၵူၺ်းမီးၸဝ်ႈရႁၢၼ်းပႃးၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ဢမ်ႇႁၼ်မႅၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈတူင်ႉတၵ်ႉၸေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈ ၸင်ႇၸႂ်လဵၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃး လႄႈ ၸႂ်လမ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႄႈ သင်ႇၵၢၼ်းၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ ၵႂႃႇၽႅတ်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉၸေႃႈ သႂ်ႇ ၸဝ်ႈပႃးၼၼ်ႉ။ လွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ တုမ်ႉတိူဝ်ႉၸဝ်ႈရႁၢၼ်းပႃးၼၼ်ႉ လူၺ်ႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ဢမ်ႇႁူႉတူဝ်။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းပႃးၼၼ်ႉ ၸင်ႇဢဝ်လွင်ႈတၢင်းၼႆႉ ၵႂႃႇဝႆႈတိူင်ႇလၢတ်ႈၵႃႈတီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶႃႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လွင်ႈၺႃးၶႃႈသေ ဢမ်ႇယွမ်းတၢင်းၽိတ်း လူၺ်ႈတေဝူၼ်ႉဝႃႈ တူဝ်ၶဝ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတပႄး တမ်းၸႂ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁူႉလီ ၵူၺ်းၵႃႈ တႃႇႁႂ်ႈလွင်ႈၼႆႉၸႅင်ႈလႅင်း ၸင်ႇႁႂ်ႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၶဝ်ႈထူပ်းလႄႈ လႆႈထၢမ်လွင်ႈတၢင်း ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႄႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈထဵင်ၵမ်းသိုဝ်ႈတီႈၼၼ်ႈ ၵူၺ်းလႆႈတႅၵ်ႈၼိူင်းၼႄဝႃႈ တူဝ်ၵဝ်ႇမိူၼ်ၵဝ်ႈလွင်ႈ မိူၼ်လိၼ် ၼမ်ႉ ၾႆး လူမ်း ယွၼ်ႉထူပ်းၶွင်မူတ်းသႂ်ၽွင်ႈ ဢမ်ႇမူတ်းသႂ်ၽွင်ႈ ပႅတ်ႈသႂ်ႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇဢီႈယၢင်ႈဢိမ်ႇၸၢၼ်ႈသင်။ ဝႆႉမိူၼ်တူဝ်ၵဝ်ႇပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵူၼ်းယွၼ်း ဢၼ်ႁူႉတူဝ်ယူႇတႃႇသေႇ ၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်တေၵႂႃႇတၢင်ႇတီႈ။ ဝႆႉမိူၼ်တူဝ်ၵဝ်ႇပဵၼ်ဝူဝ်း ဢၼ်တႅပ်းၶဝ်လႄႈ ၽိုၵ်းမႃးလီယဝ်ႉ တေဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁၢႆႉၽႂ်ထႅင်ႈ။ ဝႆႉမိူၼ်တူဝ်ၵဝ်ႇပဵၼ်ၽႃႈၸဵတ်ႉၶုၼ်မုၵ်ႉ ပုၼ်ႈတႃႇတေၸဵတ်ႉမူတ်းသႂ်ၽွင်ႈ ဢမ်ႇမူတ်းသႂ်ၽွင်ႈ လႄႈ ဝႆႉမိူၼ်ငူးဢၼ်လွၵ်ႈၶၢပ်ႈ၊ ဝႆႉမိူၼ်တူဝ်ၵဝ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းဝႅၵ်ႇမေႃႈၼမ်ႉမၼ်းဢၼ်ပွင်ႇ ၸင်ႇဝၢႆႇၶိုၼ်းၼွမ်း ယွမ်းတၢင်းၽိတ်း တီႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းဢၼ်မႃးတိူင်ႇလၢတ်ႈ။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ တႅၵ်ႈၼိူင်းတူဝ်ၵဝ်ႇမိူၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵူၼ်းယွၼ်း မိူၼ်ၽႃႈၸဵတ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတၢင်ႇပႃးတီႈဢၼ်တၼ်ၸႂ် ယဵၼ်ႉၼမ်ႉတႃဢမ်ႇလႆႈ လႄႈ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းဢၼ်မႃးတိူင်ႇလၢတ်ႈၵေႃႈ မီးလွင်ႈမႆႈၼႂ်းတူဝ် ဢၼ်ယဵၼ်ႉဢမ်ႇလႆႈ ၸင်ႇၶိုၼ်းၶုပ်ႉ ဝႆႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းယွမ်းတၢင်းၽိတ်း တီႈၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႄႈ ထိုင်မႃးမိူဝ်ႈၸၢတ်ႈပၢၼ်ပၢႆ ၶွင်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ တီႈဝိႁၢၼ်ၸေႇတီႇတဝၼ်း မိူင်းသႃႇဝတ်ႉထိ။ ဝၢႆးသေ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႆႈၼင်ႈၵၢၼ်တြႃးသေ ဢွၵ်ႇတြႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တေဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇဢွၼ်တၢင်းႁိုဝ် တပႄး တေဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇဢွၼ်တၢင်း ၵေႃႈလႆႈလႅင်းၼႂ်းၸႂ်ဝႃႈ တပႄး တေဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇဢွၼ်တၢင်း။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ ႁူႉဢသၢၵ်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇ တေယူႇလႆႈထႅင်ႈ 7 ဝၼ်း ၸင်ႇၶိုၼ်းဝူၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးၼၼ် တေဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတီႈလႂ်လီ။ လိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ ဝူၼ်ႉလႆႈဝႃႈ ၵေႃႉပဵၼ်မႄႈၼၼ်ႉ တေၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈသေႃးတႃႇပၢၼ်ႇ ၸင်ႇတႅပ်းတတ်းတႃႇတေဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတီႈႁိူၼ်းၶွင်တူဝ်ၵဝ်ႇ ပုၼ်ႈတႃႇတေၸွႆႈၵေႃႉပဵၼ်မႄႈ။ လိုၼ်းသုတ်းလႄႈ ၸဝ်ႈထေႇရႃႉ ၸင်ႇမွၵ်ႇႁႂ်ႈၸဝ်ႈၸုၼ်ႇထႃႉ ၵေႃႉပဵၼ်ၼွင်ႉၸၢႆး ႁႂ်ႈၵႂႃႇလၢတ်ႈမွၵ်ႇ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ တပႄးဝႃႈ တေၵႂႃႇၸူးၵေႃႉပဵၼ်မႄႈ တီႈၼႃႇလၼ်ႇထႃႇ ယွၼ်းႁႂ်ႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းႁႂ်ႈၽွမ်ႉ ပုၼ်ႈတႃႇတေ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ ၵႂႃႇဝႆႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပႃးတင်းလုၵ်ႈၼွင်ႉ တပႄး တႃႇတေၵႂႃႇဝႆႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႆႈထၢမ်ဝႃႈ ၸဝ်ႈတေဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတီႈလႂ်။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ မွၵ်ႇဝႃႈ တေဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတီႈႁိူၼ်းၵေႃႉပဵၼ်မႄႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶိုၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈတေၵႂႃႇ ယွၼ်းႁႂ်ႈၼႄထမ်ႇမတြႃး ဢၼ်လိူဝ်တွၼ်းပၼ် ၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ဢၼ်ၼပ်ႉယမ်ၸဝ်ႈမိူၼ်ပီႈ ၸၢႆး။ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၸင်ႇႁဵတ်းၼႄ မိၼ်ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတီႈၵၢင်ႁၢဝ် 1 ၼေႇလၼ်ႇတႃႇ တေႃႇထိုင် 7 ၼေႇလၼ်ႇတႃႇ ယဝ်ႉၶိုၼ်းၶုပ်ႉဝႆႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပဵၼ်ၵမ်း ၸင်ႇသိုပ်ႇႁေႃးတြႃးပၼ်ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ လူၺ်ႈၼင်ႈတီႈ ၵၢင်ႁၢဝ် ယဝ်ႉၶိုၼ်းမႃးၶုပ်ႉဝႆႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႄႈ ၽွမ်ႉတင်းတေဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်း ၵေႃႉပဵၼ် ၵႂႃႇတီႈႁိူၼ်းၵေႃႉပဵၼ်မႄႈ။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ ၽၢႆႇၼၢင်းသႃႇလီႇ မႄႈၶွင်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ လႆႈႁူႉၶၢဝ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ တေမႃးလိုဝ်ႈႁိူဝ်းတီႈႁိူၼ်းၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်း မႄႈသင်ႇႁႂ်ႈၵူၼ်းႁၢင်ႈႁႅၼ်းၶွင်ႉၼွၼ်း တႃႇပၼ်လုၵ်ႈၸၢႆးလိုဝ်ႈႁိူဝ်းလႄႈ ႁႂ်ႈ ပႃးတင်းၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ဢၼ်ၸွမ်းမႃးမိူဝ်ႈယဝ်ႉ တူဝ်ႈလီငၢမ်း ၸင်ႇပၢင်းဢဝ်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ မႃးၼႂ်းႁိူၼ်းလႄႈ ၼႂ်းၶိုၼ်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ဢႆထိုင်တီႈႁၢၵ်ႈဢွၵ်ႇလိူတ်ႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸဝ်ႈယဵၼ်ႉၵၼ်ႈလူၺ်ႈမီးထမ်ႇမတြႃး လႆႈႁေႃးတြႃးပၼ်ၵေႃႉပဵၼ်မႄႈ ထိုင်တီႈၼၢင်းသႃႇလီႇ ပေႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေႃးတႃႇပၢၼ်ႇ လႄႈ မိူဝ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ မွၵ်ႇႁႂ်ႈမႄႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်းၼွၵ်ႈသေလႄႈ ႁႂ်ႈၸဝ်ႈရႁၢၼ်း ၸုၼ်ႇထႃႉ ၼွင်ႉၸၢႆး ႁႂ်ႈၵႂႃႇမွၵ်ႇၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ ႁႂ်ႈမႃးၸူႉတုမ်ၵၼ် ၽွမ်ႉၵၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈၵူႈၵေႃႉမႃးယဝ်ႉၽွမ်ႉၵၼ် ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇၵေႃႈ ၶေႃႈဝႃႈ တူၺ်းၵွၼ်ႇ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ ၸွမ်းႁဝ်းမႃးပဵၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်း 44 ဝႃႇယဝ်ႉ။ သင်လွင်ႈလႂ် ႁဝ်းလႆႈႁဵတ်းၽိတ်းမႅၼ်ႈ ၵႃႇယၵမ်ႇ ဝၸီႇၵမ်ႇ ဢၼ်ၶွင်ႁဝ်းၸဝ်ႈလႆႈႁဵတ်း ဢမ်ႇလႆႈၸႂ်သင်မီး ယွၼ်းႁႂ်ႈၸဝ်ႈတင်းလၢႆ ပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်း ၵၢမ်ႇၼၼ်ႉပၼ်ႁဝ်းၸဝ်ႈသေၵမ်း။ ၸဝ်ႈရႁၢၼ်းတင်းလၢႆ လၢတ်ႈပဵၼ်သဵင်လဵဝ်ၵၼ် တွပ်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ႁဝ်းၶႃႈတင်းလၢႆ ၸွမ်းၸဝ်ႈႁဝ်းၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း၊ ၵၢမ်ႇဢၼ်လႂ်ၶွင်ၸဝ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီး။ ၵူၺ်းသင် ႁဝ်းၶႃႈၸဝ်ႈတင်းလၢႆ မီးၸႂ်ထၢင်ႇလဵၵ်ႉၽိတ်းပိူင်ႈလွင်ႈလႂ်သေလွင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈၸဝ်ႈႁဝ်း၊ ယွၼ်းႁႂ်ႈၸဝ်ႈႁဝ်းပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်းပၼ်ႁဝ်းၶႃႈသေၵမ်း။ မိူဝ်ႈသႅင်ငိုၼ်းသႅင်ၶမ်းႁိူဝ်ႈလႅင်းၶိုၼ်ႈမႃး ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ဢၼ်ဢဝ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼႂ်းဝၼ်း 15 ၶမ်ႈ လိူၼ် 12 မိူဝ်ႈမိူင်းၸမ်တေလႅင်းလီယဝ်ႉ ၸဝ်ႈၸုၼ်ႇထႃႉ ပႃးတင်း ရႁၢၼ်းလႄႈပီႈၼွင်ႉ ႁဵတ်းလူႇသွမ်းယဝ်ႉ ၽဝ်ၶၢပ်ႈတူဝ် ၸင်ႇဢဝ် လုၵ်ႇၶွင်ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ ၵႂႃႇလူႇတီႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ၊ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႆႈသၢင်ႈပဵၼ်ၸေႇတီႇၵွင်းမူး လႄႈလွင်ႈၼႆႉပဵၼ်ပိုၼ်း ၸဝ်ႈသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ။ ယွၼ်းႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉ ယႃႇလိုမ်း กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ช่อง ႁဝ်းၶႃႈသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။